Nau a jêh ri gâp ŭch a nti rup đŏng, uănh mir ba mbo. Nau a jêng lah ma nin păng ŭch a păng mbo, mbo lĕ dŭm gay ma sơh ba, gay ma ueh hao ma play. Lah pa ma ueh. Soi bu bruh jêh hê. Ueh păng mbo nê. Ră bu nê tât tăm tăm nê. Mbo mâu tŭ tŏ, rưn rưn mâu tŭ tŏ. Ră bu nê. Păng mbo rưn nơh tơ tơ. Mâm chêng ta. Mbo rưn ta kek rokok. Ai rưn tơ ba lu ba luh. Ba luh lơ am nê. Tơ tơ. Ui, mâm ueh kơ đăp mbơ̆ săch i am, am luh dôt ăn ntil ih. Geh du mbăk. Mla. Mâm ma geh ntŭk ai mir dah. Ueh. Dôl luh dôt. Dôt mbơ̆ ôm plao bruh tơ si dôt. Gay ma bruh tơ si la tâm mbôn dôt ueh. Khât ba. Mla. Sreh lĕ dô pe yot hŏ dŭm dô rong păt dô. Hŏ lĕ play. Dŭm. Ring dŭm dô sreh dô tăk kơ găt thâk. Dô. Tâm păk tâm sa, ai lưn mô. Bân ji ăn dŭm ntŭk ji tam bơh sŭk. Gay tâm nê. Kơt nê păng lăp tâu, tâu ma khât. Ueh gâp. La tâu ndơ pê ong jong jong nây. Nông pă. Tăp păng dong kơ ăn kơ kon nê, pă sa lơ pă gol mbo. Ñu hai pă lơ mơ wah ñu chak ngă oi đăng nhớ, păng dong mbo. Ngă tuñ ta keh pă mŭk hă. Rau. Ba, keh ba tâu. Keh rau. Ñu tâm đăng pet kơ sat sat. Rtih. Pet rtih kơ sŭt pă khât. Tèm bê. Pă kanh sâm bô ha, lăp săt pă nơm nê. Ai lưn mô tŭ. Ueh mân ah ăm. Uănh. Uănh sơ tâp mi bam. Dô ba prêh, ba têh, ba dô tâm rŭ, ih sŭn lor, ih luh, ih sŭn lor. Yơng bê dôn, ih sơ kai. Tun am, gĭt am. Nă dăp. Gĭt ôh. Gĭt ôh, nă gĭt. Pă săk lah, gĭt dŭm dŭm dŏ. Lah ma gôl mi rngăn khay tô bar tơ păng mbo bah. Rơh tơpŭ sreh ran si goh si ngot hơp rih pngok rô gê dơ. Rơh pơkai dô dŭm băp păk ăn tŏ. Ăp ê nteng dăp. Ma rveh rpu anh la ta hiu hŭk. Tôh. Bri ta mil kôl geh choran chân wan dê ta i mbo hŭm dơi. Ta kôk ta leng rŏ ta chik ngĭt. Bên sau lăng tu bui kôl geh. Năm chik goh rŭk bơk min dê lŏk. Ai lưn mô tŭ. Lah. Gâp ăm mô. Nai, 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 ai, bơnh. Dua ba, dua lơ luh. Dua lơ ndam luh. Dua lơ luh. Dua lơ luh. Dua ih tăng dua ba. Dua ba pan dai. Em ông mi tu lah ruach. Tâm êt ba ke, ba me, pŭ vay, ba nanh, ba yang. Ba ke. Sam ba. Tơng hơ, hom ke. Bri Nchun, bri Mi, bri Prăng, bri Chin, bri Nhật, bri dơm. Rpong bo. Têng tiang têng ba. Hay ba Bunong, hay roh biao. Ba hom ke, ba me, pŭ vay, têng hơ. Yor roh biao bơh hao Chin hao Yuăn i nê. Bơh hôm păn ai mir ai ba mơ tĭng i nê. Geh. Ntrăng pa lŏ nê geh ma rvăt găr ba lŏ pa nê. Sui ăp năm rvăt ăp năm mâu dơ̆ ueh. Ai kol geh dơ̆ tĭng dơ̆ geh. Păng bo mir ban ba me ba yang he ba bĭt ba lăp. Mê ta ke ba ta bu na ih nâng tâm hui tâm hui hơ ba. Kăch khom geh piăng ba he. Dô hôm gĭt ôh. Lĕ phiao ntŭk hôm pheng nchun tan i găr pheng măt. Bri Nhật, bri Thái Lan hơ, bri Lao. Hôm pheng măt. Nâng hơi Bunong ba hôm pheng roh phiao. Piăng đê ba. Nau rêh jêng Bunong hôm ke nau ueh. Lah oh nô bi drôn khân păng hôm măt lah. Geh yă. Mpôl kônh va đê tâm sŭ. Ê nê mơ hôm. Kan ba me ba ueh ba yang. Khân păng khay dô lĕ luh lĕ chăm pre. Tâm bri dơ nê bu sra, tâm bri bu ndut bu răng, tâm bri mênh mông sŭ. Bri ke sma Bunong biăt sŭ geh yă. Khân păng hôm ai yot bri yot ai mir geh. Lah bri hai mpeh Bunong tŏ. Mpeh Yuăn hô hôm geh hiao. Lĕ măt rlưn lŏ nê. Yơ mô. Hôm phe ăn ai mir ai ba bri đa lĕ. Gĭt. Ai rlưn tâm bri Mi tâm mô. Mbah nai măt unh ntar hiu. Ba geh. Ndâk prăk năm rvăt mir, rvăt ba, ba geh yă, teh mi dô ni, ntŭk ai mir. Hơi geh geh mpôl Yuăn dê. Hơi rvăt plăng ma hek geh păng. Ntŭk i nê. Ai mir, ai ba, păng. Dô ndep hơi ai lưn dơm. Gĭt. Ai lưn dô. Ai, pla neng, pla ndoh, tu. Gĭt ăn chụp quanh ri tu. Don quăng để chong ri ui kì. Pla leng chong, pla leng. Ai ndoh piăng kì. Ai lưn mơ i tu. Kì khân ai uănh ai. Bo dô. Pho nă tum ơm tay. Pho nă tum. Pho nă tum jêng la. Yot pho nă tum mah. Ntai păng lĕ tu theo. Dun dô hiu tâm ai rnuk chuan ke uănh. Ai rnuk ai nkang lah ma ba lah ta tum. Sơ dô nkang khe tanh sah, tanh kheo, tanh ntor, tanh ntong, sơ trong. Ke mân rơm ăn piăng ăn ba. Pe sat hiu nê ai hiu, ai tâm. Ai rlưn rơm. Nđĕch rup, ke pah uănh. Ăn nơh mon kon sau tê. Mân drai uănh, gŭ ta yot mir Bunong kol ge tê bơh. Pah uănh. Mir hên tê krông tê bơh so tê. Rlau i dô ba, jêng rpong bo, hôm tê păk tê yot. Lah. Lưn. Kah bi yang ăm. Ngot klang rui bri dak, rui ke dak. Mnah uănh. Mir ncha chul dak, ntŭk bu thuyên di. Ai bu kai dak. Jêng hŏ, cà phê dê lah rơđa. Uinh, tam hên, tam ran mât lăp bri nê ta. Kăl krŏng. Cha mpôl va mi va blem, tâm răp tay đah khân păng rĭng dơi kăl krŏng. Jêng mbo, tam nôk chăm dô. Sa. Nông anh ma jut na păng bu dơi kê. Bĭch ih chăm ih tŏ. Mbah pôp dŏt. Ma păm ri na mut. Ma chăm mbo. Mbo mbă ma chum bai dô nâng yă. Nâng pra leng pra kual. Yă. Aka ka sa nâng yă ba. Mbo, ueh, sreh mbo. Pram jum bol kon tran bu wan nê nê. Kơ pa tâm kăng ndam hên plăk ran bri plăk bri tep sop bri tar jul rhang. Prăng krăng tŭ sreh prăng kol ge na. Chep krang lơng chep sing rding. Dô pa ka hiu anh i dô. Dô pa ka hiu. Dô anh ai pđăp hiu ta. Mbo anh ba ta. Nê jêng lan dô anh ka kit ndrai ai mir ba tâm bri Amêrik tŭ tâm ti đei dô pđăp hiu ta. Dô ma prăng krong ha. Jêng anh ke ma uih. Đêch rup tŭ pa uinh. Na âm anh sa la rai dô kê plau pa. Bơ dô dơm. Ndrâu klang, nhiang klel, nhiang klel. Kon tê têl sen nê. Ih dô, phang la tum, ih dô, ih la tum nâng yă. Mâu lah, ih dô, ih sreh. Chăm prăp hum, ih dô. Nâng ueh lĕ rngôch hŏ, ơ mon kon sau men uănh nê hŏ.